ယၢမ်းလီ မီးမင်ႇၵလႃႇ ပီသႃႇသၼႃႇၶမ်း ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းၶႃႈ 2569 ဝႃႇ လိူၼ် 12 မူၼ်း ဝၼ်းဢင်းၵၢၼ်း ပဵၼ်ဝၼ်းလီယၢမ်းလီ လိူၼ်လီပီလီသေယဝ်ႉ ႁဝ်းၶႃႈ ၵေႃႇမတီႇၶွၼ်ႇတွမ်ၵတ်းယဵၼ် တၢင်တူဝ် ႁူဝ်ပဝ်ႈလူင် တႃႇထေႇလိၼ်း လႄႈ ၵေႃႇမတီႇၼမ်းၼႆႉ ဢၼ်လႆႈမႃးဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၵႅမ်ႁူဝ်ပဝ်ႈ ၸဝ်ႈသၢၼ်ပိူဝ်ႇ ၸဝ်ႈသၢင်ႇလူႇ ဢတွင်းယေးမူး ၼမ်းၼႆႉ တၢင်တူဝ် ဢူးၸၢႆး ဢူးလူႇ လႄႈ ၵေႃႉႁၢၼ်ၵေႃႉသိုၵ်းတင်းသဵင်ႈ ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း သင်ႇၶႃႇယႁၢၼ်းတင်းသဵင်ႈ ၵေႃႈလႆႈမႃးႁွတ်ႈမႃးၽႅဝ် ယွၼ်းတၢင်တူဝ် ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်းတင်းသဵင်ႈ ၽူႈယႂ်ႇၵူၼ်းလူင်တင်းသဵင်ႈ ဢိၵ်ႇပႃး ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း ၽီသၢင်သတ်းၵူၼ်း ၼႂ်းၸၵ်ႉ ၵျဝလႃႇတင်းသဵင်ႈသေ မႃးယွၼ်းၽိတ်ႈယွၼ်းပၢင်းဢဝ် ၸဝ်ႈၶူးဝႃးပေႃႈသိၼ်ထမ်း ဝုၼ်းၸုမ်ႉႁဝ်းၶႃႈ ဢၼ်လႆႈမႃးၵျၢင်ႉၵမ်သိၼ်ထမ်း ဢထိထၢၼ်ႇ ၶဝ်ႈဝႃႇသႃႇ ယူႇသဝ်းတီႈထမ်ႈလူင်ၽဝၢတ်ႇ ၽႃၸၢင်ႉ မိူင်းႁႄႉ မိူင်းၶၢၼ် တီႈၼႆႈ ၶၢဝ်းတၢင်း 3 လိူၼ်လုမ်းလုမ်း ဢမ်ႇပၼ်သုမ်းမိုဝ်ႉသုမ်းဝၼ်း ၶူးဝႃးပေႃႈသိၼ်ထမ်းႁဝ်းၶႃႈ လႆႈၶတ်းၸႂ် ၵျၢင်ႉၵမ်သိၼ်ထမ်းတြႃး ယူႇသဝ်းၼႂ်းထမ်ႈၼႆႉၵေႃႈ တဵမ်ထူၼ်ႈလီယဝ်ႉလႄႈ ဢွင်ႇယဝ်ႉၶႃႈ မႅတ်ႈယဝ်ႉၶႃႈ ၵျႃႉယဝ်ႉၶႃႈ။ ၵူၼ်းၵူႈၵေႃႉၵေႃႈ ႁူမ်ၸူမ်း ၽီၵေႃႈ ႁူမ်ၸူမ်းၸွမ်းသေယဝ်ႉ ယၢမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ မီးတင်းၽိူၼ်မွၵ်ႇ တဵၼ်းငိုၼ်းတဵၼ်းၶမ်းသေ မႃးယွၼ်းၽိတ်ႈပၢင်းဢဝ် ၶူးဝႃးပေႃႈႁဝ်းၶႃႈ ဢွၵ်ႇဝႃႇသႃႇ ဢွၵ်ႇၵမ် ဢထိထၢၼ်ႇသေယဝ်ႉ ၼင်ႇႁိုဝ် သတ်ႉတဝႃႇ ၽီသၢင်သတ်းၵူၼ်း ဢၼ်ဢမ်ႇႁူႉမိူၼ်ၼင်ႇတႃတၼ် ဢၼ်ဢမ်ႇႁၼ်မိူၼ်ၼင်ႇတႃမွတ်ႇ ဢၼ်ဢမ်ႇၸၢင်ႈဢွၵ်ႇလွတ်ႈလႆႈ ၶွပ်ႇတုၵ်ႉၶ သမ်ႇသရႃႇလူင်ၼႆႉသေ ႁၢမ်းဢိုပ်းထွမ်ႇငိၼ်း သဵင်ထမ်းတြႃးၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉၵေႃႈ မီးတင်းၼမ် ႁႃတီႈသုတ်းဢမ်ႇလႆႈ။ ၼင်ႇႁိုဝ် သတ်ႉတဝႃႇ ၽီသၢင်သတ်းၵူၼ်း ၵေႃႈတေထွမ်ႇငိၼ်းႁူႉႁၼ် ထမ်ႇမတြႃးၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶႅၼ်းတေႃႈ ၶူးဝႃးပေႃႈသိၼ်ထမ်း ဝုၼ်းၸုမ်ႉႁဝ်းၶႃႈ ဝႆႉမဵတ်ႉတႃႇ ၵရုၼႃႇ မုတိတႃႇ ဢုပဵၵ်ႉၶႃႇ ယႂ်ႇႁႅင်းႁၵ်ႉပႅင်း တီႈၼိူဝ်ႁဝ်းၶႃႈ သတ်ႉတၵႃႇ လုၵ်ႈၼွင်ႉတပႄးပွင်ပၢႆ လုၵ်ႈသိတ်ႇတပႄးတပၢၼ်း ၽီသၢင်သတ်းၵူၼ်းတင်းသဵင်ႈသေယဝ်ႉ ႁပ်ႉဢဝ်ၽိူၼ်မွၵ်ႇ ဢွၵ်ႇၵမ်မဵတ်ႉတႃႇ တေႇသၼႃႇထမ်း ပၼ်ႁဝ်းၶႃႈသေၵမ်းၶႃႈ။ သႃႇထု သႃႇထု သႃႇထု။ ၶူးဝႃးဝုၼ်းၸုမ်ႉ သႃႇသၼႃႇ သင်ႇၶႃႇ သႃႇထု သႃႇထု သႃႇထု။